Ma. Ji̱n ma, ji̱n ma, ta ci guic ma, ji̱n ma. La gur nyɛ det ma, ji̱n ma diɛ. Ti mi tɔt nhɔk itin. Guran. Nyɛ det guran. Ɛ ci guran kɔn dial kɛ gur. Di cɔl guran bä di kɛ di mi ran bä. Wah, la nyɛ det jɛn la bia naŋ ni a gar dan la wia yuay kɛ ni kam cong kɛ guɔ mɔ. La ji̱n muaŋ kutɛ mu ci kɛ gero, mu la riɛ kɛ ji̱n. Muaŋ kɛ gɔw ci kɛ pɛ la ni muaŋ dɛ kɛ mɔ. Wei kɛ ni ŋa ya kuɛr gɛ tin wei ben mal kɛ. Wura ŋa jɛ wei kuɛr ca gɛr, mɛ ɛn nhɔkä jɛ gɛr kuar mɔ. Muaŋ, muaŋ tɔ kɛ muaŋ ji̱ cɛn. Ji̱n na wä lɔcdu, a wä lɔcdu, a wä lɔcdu. La duŋ nyɛ dee mɔnɔ jiɛ. Gat kɛ ti̱ti̱. Gat kɛ ti̱ti̱. Nɛ nɛ dee. Nɛ ni kɛ duel wal nɛ ni kɛ ti duel. Jɛn ca kam jɔŋ kɛ kɛp nɛ ni dee. Kɛ thur. Ɔ kɛ ŋu na ŋu tin kɛ thur. Kɛ jɛn kual bɛ lar jɛ thur mi ti luɔt yɛm tin. Ɔ kɛ ji̱ ŋa kɛ nin. Ɔ ci nɛ. Jɛ nin. Okay. Ɔ kɛ ŋu kul pen ɔ di gaw yɛ na kɛ ni. Kɛ thur nɛ ni jɛ kɛ puɔn. Ɔ puɔn kɛ ram dan ci nɛ ni. Jiŋ ni kɛ bo gan ma. Ŋa jɛ guadiɛ, ŋa guadiɛ. Ina ci ko te muaŋ da ka. Ka guɛ a guɛ mɔ dhɔr a guɛ mɔ jɛ la kɛn ti thin. Jɛ na la jɛ li kɔd ŋi. A wun kɔn ba. Bi ka wuli yo mu bɛ rɛ wuli kɔn bu ni. Kɛn jɛ ka ruwa yo. Jɛ la ka ruwa ni. Puɔny de la ni kɔn wal kɛn bo cɛ wun nɛn de. Jɛ la ka ruwa. Kɛn bu kɔn jɛ ka wan. Ya bu ne de. Kupan, kupan, kupan. Beri, beri. Wala diu. Yen gar ko dero. Ma. Ɛn in gee min de bulu kɔk bi. Ma ŋu ma ki da̱a̱n yan ɔ kɔk ma da̱a̱n yan ki ki na gaŋ ki ye mai ki tɔk ma. Ki ye mai da̱a̱n yan. Ɛ cuni tɔk. Wa ma ruac di di mɔ jiɛ kɛ ji̱ nɔŋ. Pim ni jɛ jɛ na pim ni tok dɛ. Pim ni tok dɛ. Kaŋ pim la ma. Wa kura ruac di dɔŋ wala bɛ na ka jɔ wala. Ruac di dɔŋ bɛ na ka jɔ ma pim ni jɛ cu pal. Ma pim ni jɛ cu pal jɛ cɔnyɛ det. Pim ni. Ma. Hey, limon. Kare mɛ ruac lɛ dɛ, lɛ dɛ kɛ na ji̱ nuŋ ruac ji̱ nuŋ ruac. Ma bä kɛ nɛ movement dɔ diɛ. Ji̱n ti ri ni guti dɛ guɔr ŋa yɔ ji̱n ba ji̱ movement dɔ diɛ. Bikɛ movement dɔ. Kare mɛ ruac lɛ dɛ mɛ ci kɛn cɛt kɛ ruac la dɔn. Ci kɔn bä kɛl. Bikɛ movement dɔ diɛ. Kɛl ŋa. Kɔn a gar mɔ dɛ. Kɛn a nyɛ. A dhol ga, a dhol ga. Cukul wu man rɔ kui̱ nɛ di kɛ naŋ jɛ la wu nyɛ ŋa ŋa cɔny man. Ka ga̱a̱c ga̱a̱c nɔmɔ ga̱a̱c cɛ na däk ɛlɔ̱ŋ ga̱a̱c. Dhol wuu ga̱a̱c lɔcdä nɔmɔ ga̱a̱c ga̱a̱c dämaar mɔ tëë riɛk ga̱a̱c. Ɛ jua̱cni nyɛ dee la wiaa kapɔ ni dhɔr an nɛ tëë mi nhɔk thi̱n. Bonjour les élèves.